འགྲོ་ཅི་ཚོད་ད་ཡི་ཕུ་ནི་དགོས། ཨོ་ཁ་ར་མེ་གོང་ལ་ཡོད། ད་ཡི་གོང་ལ་བཟོ་དེ་ན་བཟོ་ཡང་ཅི་རེད། ཨོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨུ་ཧུ་ཧུ། ཀི་ཧི་ཧི། ཕོ་ལྷ་སོ། དགྲ་ལྷ་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ག་ཟིག་སྙན་པོ་འདྲ་རེད་ཟེར་ན་ཉི་མ་འོ་ཙམ་ཟེར་པོ་ངས་ཁྱེད་ཚོ་ལ་ཡོངས་གྲགས་ཅིག་ཟེར་དགོས། སྙན་པོ་འདྲ་རེད། ཡོངས་གྲགས་རྗེས་མ་ཉན་སོང་དྲོ་ཨེ་ནི་ཡང་མགོ་པ་ཚོ་ག་ཙག་དང་རྒྱ་ཡིག་ནི་མང་མང་མ་ཉན་ཨེ་གི་དུས་གཏན་དུ་ན་ཐོ་རྒྱུ་དེ་འཛག་དེ་དང་ཁྱི་མ་ཕན་ཐེ་དེ་ཉི་མ་འོ་ཙམ་ཙེ་འཛག་ཙག་དེ་ཅི་དེ་ཙ་སྙན་ཡིན་ད་སེ་པོ་སི་ཁྱ་རེད། ད་ནི་ད་ང་ཚོ་ཁྱ་པོ་སྤྲང་མོ་རེད་ཚར་ལེ་རེད། ག་རབ་སེ་པོ་སི་སེ་འོང་། ཨ་ཡ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ག་ར་ངེད་ཚང་གི་ངའི་གི་སློབ་ཕྲུག་སྙན་ཆ་དག་ལ་ངས་ཤེས་ལེ་མ་གྱ་ར་ད། ལྷ་མཚོ། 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 ལྷ་མཚོ་ཨེ། ཨ་གི། ལྷ་མཚོ་ཟེར་ལེ་རེ་ལེ་ཆོག་མེད་ལ། རེད་རེད། ཨ་ཡ་ལྷ་མཚོ། ལྷ་མཚོ། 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 བོད་ཀྱི་ལྷ་མཚོ། དགེ་ཕྲུག་གི་མ་མི་ཤེས་ན་དེ་མོ་སྒེར་གྱི་མཛའ་རོགས་ཡོད། དེ་རང་ཐོག་མ་ངེད་གཉིས་ང་འདི་ལེན་མེད་གོ་དེ་ག། ཉ་ཐོག་མ་མ་ཟ་འབྲེལ་མྱོང་ད་ངས་ཁྱོད་ད་རུང་ང་མྱང་ཤིག་མེད་དེ་དྲ་མ་ཟ་ད་རུང་། ཁྱོད་ཨེ། ཁམས་སྐྱིད་མཚོ། ཁམས་སྐྱིད་མཚོ། སྨན་ཁང་རུ་བ་ནི་ཁྱོད་ལེ་མ། ད་སྨན་ཁང་རུ་བ་ནི་ཅི་ཟེར་རེད་གོ། ཡ། ཅི་རེད་གོ་ལ་མི་ཤེས། ངོ་མ་མི་ཤེས། ཅི་ཟེར་རེད་གོ་ལ། ཁྱོད་དེ། མི་ཤེས། ཡང་མི་ཚོ་མི་ཤེས། ངོ་མི་ཤེས། འདི་རྒྱ་ཡིག་ཤེས་ལེ་མ། རྒྱ་ཡིག་དེ་ཁྱེར་བ་རྒྱ་ཡིག་ཤོག་ན་ཏན་ཤེས་ལེ། ཚ་ཞིང་བུ་མོ་ཟེར། ཚ་ཞིང་བུ། ཚ་ཞིང་བུ་མོ། མིང་ངོ་མ། མིང་ངོ་མ་བཀྲ་ཤིས་གཡུ་སྒྲོན། བཀྲ་ཤིས་གཡུ་སྒྲོན། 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 པ་ཀ་ར་ཏ་ཀྲ་ཤ་ག་གི་ཤ་ས་ཤ་ཤི་ཀ་ཡ་ཤ་པ་ཀ་ཡ་ཤ། 谢谢大家，谢谢大家，谢谢。 ཨོ་བཀྲ་ཤིས་གཡུ་སྒྲོན། ཨ་མི་དེ་ན་ཐོག་རྒྱག་ད་ནི། ཨ་རོ། ཨ་ཡ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། གམ་ཤེས་སོང་ལེ་དེ་ཤེས་མེད། བློ་བཟང་ཀྲབ་ཀྲབ། གྲོགས་པོ་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ངེད་ཚང་གི་སུ་ཟེར་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཆེ་ཆེ་ཆེ་ཆེ། ངེད་ཚང་གི་གྲོགས་པོ་ཚང་མ། གྲོགས་པོ་ཚང་མ། 欢迎。然后 འདི་མིང་ཅི་བཏང་གི་འདི། ངེད་ཚང་གི་ཨ་ན། འདམ་མེ་རྒྱལ། འདམ་མེ་རྒྱལ། ད་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ངས་གི་ད་གི་ལ་རེ་བ་ཅིག་ཡོད་གོ་ངོ་མ། ཨ་ན་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་ཅིག་འདི་ས་ཚོད་རེད། ངའི་བུ་མོ་ཅི་ཚོད་རེད་ཟེར་མོ། ངའི་བུ་མོ་ལ་ཅི་ཚོད་རེད་ཟེར། ད་གི་ངའི་གི་སློབ་མ་ཆུང་ཆུང་ལྷ་མཚོ་ལ་དོ་ཁུར་ཅིག་བྱས་ནས་རྗེས་ཕྱོགས། ཁྱེད་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་ཐུགས་ཁུར་ཞིག་གནང་རྒྱུ། ངས་དེ་རིང་རེ་བ་ཞུ་ལེ་ཡིན། དེ་རིང་ཨ་ཉུང་དེ་ཅི་ཟེར་གི་རེད་གོ། ཐེངས་དང་པོ་འདྲ་ཟེར་གི་རེད་གོ། ང་དོ་ད་ཕར་དྲ་འབྲེལ་བཟོས་ཟེར་རེད། དེ་ནས་དེ་རིང་གི་སྐབས་སུ་ལ་ངའི་ཞི་མི་ཐམས་ཅད། ང་ཚོ་ཚང་མ་གི་ཞི་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཧ་ལས་པ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡག་པོ་ཅིག་བཟོས་ནས། དོ་ཁུར་མང་པོ་ཅིག་སོང་ཟེར་རེད། མོ་རང་ད་གཟོད་ཐད་གཏོང་ཐོག་མ་བཟོ་དུས་མི་མགོ་ 400 མི་ཚོ་ཡོད་མ་རེད། ད་ལྟ་ 1549 རེད་ཚར་ཟེར། ངོ་མ་ང་ཅི་ཤེས་དྲག། དེ་རིང་མ་གཞི་ཡིན་ན་ནག་ཆུ་ལ་ཡོང་ནས་ཚོང་རྒྱག་འོང་ཟིན་ཡིན། རེད་དེ་ངས་འབྲི་གོང་མ་གི་ནང་ཆུ་ཚང་ནང་ཐུག་སའི་གི་བང་མཛོད་གཟི་འདི་ཚོ་ཚོང་རྒྱག་མ་འདྲ་ཞིག་བསྡད་ཡོད་དེ། དེ་རིང་ང་རང་གི་དོན་དག་ཕར་བཅུག་ནས། ངས་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་འདི་ལ་རོགས་པ་བྱས་ནས། ཚོང་རྒྱག་རྒྱུ་དེ་མཚམས་འཇོག་བྱས་ནས་བསྡད་ཡོད། རེད་དེ་ངེད་ཚོ་བཞི་གི་ནང་ལ་ཡོད་པའི་ཞི་མི་ཐམས་ཅད་ནག་ཆུ་གི་ཀ་ཀ་ཀོ་ཀོ་ལ་ཡོད་ན། ནག་ཆུ་སང་ཉིན་གྲོང་རྡལ་ལ་ཡོད། རེད་དེ། འབུ་ཁྲོམ་ཡོད་ས་གི་དེ་ནང་ལ་ཚོང་ར་ཡོད་རེད། ཚོང་ར་ཡོད་ས་དེ་ནང་ཨ་ཅག་སང་ཉིན་བཙལ་འོང་། དེ་ནས་ངས་སང་ཉིན་ཉི་མ་ཨོ་ཙང་ཟེར་པོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གི་ག་ལ་ཆེ། བླ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཨོ་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དགེ་འདུན་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སྐྱབས་གནས་དམ་པ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། རྒྱུ་དེ་ལག་ལ་ཕོག་ནི་ཁྱོད་མི་ལ་ན་ཚ་མི་ཡོང་ལ། སངས་རྒྱས་སྨན་བླ་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཕྱུགས་ཀྱི་གོད་ཁ་མི་ཡོང་ལ། ཛམ་བྷ་ལ་ཡི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཁྱོད་མི་ཧོ་འདྲ་ནི་ཐུག་ས་ནི་ཁོ་མོ་ཀ་ཁོང་གི་ཐོག་གི། རྟ་ཧོ་འདྲ་ནི་ཐུག་ས་ནི་བསམ་ད་ཁོང་གི་འཇོག་གི། ཨོ་ད་ཚོད་ད་ངས་གྱོ་ར་ད་སངས་རྒྱས་འདྲ་རྒྱལ་ལེ་རེད། ཡ། ནག་ཆུ་ལ་ཡོད་པའི་གྲོགས་པོ་ག་ཚད་འདི་ནང་སང་ཉིན་ཤོག་ཨ། ཕ་ཟི་ཕོ་ཏི་དེ་ག་ཚོ་འབུ་ཁྲོམ་ས་གི་ཐད་དུ་ན་བདེ་འབྱུང་མགྲོན་ཁང་འཛོམས་མི་ཅན་ག་ལེ། ཨོ་དེ་ནང་དུ་ན་བསྡད་ཡོད། དགའ་དགའ་བྱེད་ཅིག། ཐམས་ཅད་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། གང་ཤེས་གང་ཤེས་གང་ཤེས། སོ་ཡོད་དུ་ཏག་གི་ཏག་ཅིག་མ་ཧྥན་སི་མ་ད་འོང་མ་མང་འདྲ་ཞིག་ཤར་འོང་གི། མ་ཚ་ཡུན་རིང་པོ་ཤར་མ་མྱོང་མ་མང་འདྲ་ཞིག་ཤར་འོང་གི། ཅི་རེད་སོང་ནོ། ཨ་འདི་ནི་མ་ཤར་འོང་གི་ཅི་རེད་ལ། ཁོ་ན། འདི་དེ་སྔོན་མ་འདྲ་ཞིག་སྒོ་རྒྱབ་ཀྱི་ཡོད་དེ་ཅིག་འདི་མོ་འདྲ་དམར་རོ་འདྲ་ཞིག་ཤར་རེད། དེ་འདྲ་ཞིག་ཤར། ཨ་རེད་རེད། ད་ཅི་རེད། ཁོ་ན་ཁོ་ན། 哪里呀？在哪里？ 不是， ཅིག་ཁྱོད་ས་ཤར་གི་མེད། ང་ས་ཤར་མ་གི་ རེད་མ་རེད། རེད་ད་ཁོ་ཙ་རེད། ཁོ་རྒྱ་བོད་སྐད་ཅུང་ཅུང་རྒྱ་ཡི་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 官方。 ཤི་ཤི་རེད་པ། 哦官方，真的，我主播了，你知道吗？我真的藏语嘛，哎哟，你还不了解我吗？真的，哎哟。 འདི་འདྲ་ཟེར། 我说的话不标准的话，他们也听不见了，他们也没办法。我藏语说的时候他们都听见了，他们哎哟。 ཨ་རོ་ག་ཙང་ག་འདི། 谢谢，谢谢大家，谢谢。抖音爸爸，对不起。 抖音爸爸，对不起啊，真的，我继续学习啊。我现在就是我的那个，我有一个སློབ་མ，这个就是大学毕业的，然后就我的老师也他，他的老师也是我，他教我，我教他，然后我们这样的。 就是上来了啊。抖音爸爸，你不用着急啊，真的，现在你不用封我们这个的呢，完了，没人说。 ཨོ་ཡ་ཁ་དྲོ་བཀྲ་ཤིས་ད་ནི། ཡང་གཅིག་རྩེད་མོ་རྩེ་དང་། ད་ལྟད་མོ་ཡིན་ན་རེད་ད། དུས་ཚོད་ཚ་ཟིག་ཐུག་དོ། ཨོ་ཡ་མ་ལོ་མ་ཁོ་ཚེ་རང་གི་མ་ཆོག་ངོ་མ་ཁྱོད་ངའི་ཁི་དྲ་ད་ངའི་ཁྱོད་དྲིན་ལན་དུ་ཅང་སོ་ལི་གི་གོ་སྐབས་སུ་མེད་ས་གོ། ཨོ་ད་མ་རེད། ངའི་ཁྱོད་དྲིན་ལན་སོ་རྒྱུ་གི་གོ་སྐབས་མེད་ནི་འདྲ་རེད། ད། ཟེར་ནི་མི་གོ་ཨ་རོ། ངའི་ཁྱོད་ལི་དུ་ཆ་ག་རེ་རེ་ལེན་བ་དེ་ངའི་སེམས་ནང་གི་དགའ་ཚོར་དེ་བཤད་དགོས་ན་བཤད་མི་ཤེས་གོ་ཨ་རོ། ངོ་མ་ཅན་གི་ཅིག་ཤ་སང་རུང་ས་ཆ་ག་ཅིག་སྤུ་འདྲ་སང་གོ། 欢迎加入粉丝团。 ད་ཆ་མེད་འོ་ཆ་ཅིག་ཆུ་ཏུ་ད་ནི་ང་ད་རུང་རྩེ་ན་ཆོག་མར་ ཅི་ཟེར་ན་ཟེར། ཅི་ཟེར་ན་ཟེར། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་ལ་ད་དེ་རིང་ངེད་ཚོ་གི་ཆུང་བ་མ་བུ་མོ་ར་དེ་ནས་ངེད་གི་སློབ་ཕྲུག་ལ་མོ་རང་ཅི་ཟེར་ན་ད་ཟོ་ཨ་གི་རྩེ་དགོས་དོ། ཐེངས་གཅིག་རྩེ་དང་། ཐེངས་གཅིག་རྩེ་དང་། ཨོ་ཡ་ཡ་ཡ་ད། ཡ་ཡ། ན་ཉན་རོགས་ཉན་རེ་ཡ། OK། ཨེ་ཙེ་རེ་ཉམ་མ་བ་ཙམ་སེ་བོ། ངས་རྒྱག་ནོ་ད་གི་ཐོང་ཅི་ཏའུ་སོང་དེ་ད་རེས་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་དེ་ད་རེས་རོགས་པ་བཟོ་ཡི་ལ། ཟོ་ད་ཡ། ཙེ་གི་རེ་གོ་རྒྱུ་གི་དོན་དག་མ་རེད། སྐད་ཆ་བདེན་པ་ཡིན། མོ་རང་གི་སེམས་ནང་ལ་སྤོབས་པ་ཅིག་བཙལ་བ་རེད། གང་བ་ཅིག་འདི་འདྲ་ལས་ཀ་ཅིག་ལས་བསམ་སྤོབས་པ་ཅིག་མེད་ན་དེ་དུས་ནམ་ཡང་འགའ་ལས་འགའ་ལས། ཕ་མ་ཀ་ད་ཁྱོད་དུ་མ་བཟོ་ཟེར་མོ་རང་ཀ་བཟོ་དགོས་སོང་ཅིག་མ་འཇོན་མ་ཐོན་སོང་དེ་ད་ཐོན་ས་མི་གི་གོ། 杨江就过去了。 重新发音。 ཨ་ལེ། ད་འདྲེ་རེད་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། 呀呀，那先闭麦了啊。 OK. ཡ་ཡ། OK. ཨོ་ཡ། 感谢大家支持啊！谢谢谢谢谢谢所有人的关注。མི་ཞིག་ལ་མཚོན་ན་ངོ་མ་ཅན་གྱི་ཐ་སྟོང་གི་ལ་ཁ་ནས་གྱོ་རི་ད་ཚང་ཅིག་སྤོབས་པ་ཟིག་ཅིག་བ་འགྲོ་ས་གི་ལས་འགྲོ་ས་གི་བསམ་སྲིད་གཙོ་བོ་ཡོང་རྒྱུ་དེ་རྒྱུ་རྐྱེན་དེ་ག་ན་ཐུག་དོ་རེད་ཟེར་ན་ངོ་མ་གཞིས་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཐུག་དོ་རེད་ད། གཞིས་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་བདག་སྐྱོང་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་ཨོ་ཁོར་བྱ་བ་བཟང་པོ་ལ་བསྒྲུབ་ན་བཟང་པོའི་གི་ལམ་ཞིག་གི་ལེ་བསམ་རྒྱུ། བྱ་བ་ངན་པ་ཟིག་བསྒྲུབ་ན་མཐའ་ལ་འགྲོ་ས་མིན་གི་ལེ་རྫོགས་མ་རུང་ན་བསམ་གི་ཅིག་དེ་འདྲ་རེད་རྒྱུ་རེད་ད་དངོས་གནས། དེ་ནས་དེ་རེད། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་རྒྱུ་དེ་དེ་རེད་ཡ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་བཟང་པོ་ཅིག་བསྒྲུབས་བསྡད་ན་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཟིག་མ་ཐོབ་ག་ན་བཙལ་དགོས་རེད། དེ་འདྲ་བཟོས་ཏེ་བྱ་ར་མི་ཐམས་ཅད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། བྱ་བ་ལམ་དུ་སོང་། ང་ནི་ད་ལྟ་ག་གཉིད་ཆག་ཁ་ཅིག་གཉིད་ཚང་མ་དམར་པོ་ཕི་ཁྲང་ལུང་འདྲ་རེད་དེ་རེད། ཡ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ནག་ཆུ་ལ་ཡོད་པའི་གྲོགས་པོ་ག་ཚད་ཡོད། ནག་ཆུ་ལ་ཡོད་པའི་གྲོགས་པོ་ག་ཚད་ཡོད་ན་ཚང་མ་ 666 ཅིག་ལྟ་དགོས་འདུག་ཉི་མ་འོ་ཙང་། ཧོན་ཅན་འགྲོ་དགའ་མོ་མ་ལྟ་འདོད་ཕོ་གི་ཕོ། ཚོང་དཔོན་ནོར་བུ་བཟང་པོ་གི་ཀྱང་འོ་སི་སྒོ་རྩ་ཕོ་ན་བོད་འདི་འདྲ་ཀྱ་ར་ད་ཚོ་ད་གང་ཚ་བས་གོ། ཨ་མ་མོ་མ་ཤེལ་བས་གོ། སྐྱང་གི་མེ་ཏོག་ལ་བཟོ་གི་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། གཟི་ཤ་ཚ་མོ་ཐེ་ཝན་གི་གཟི། ཧྲང་ཀང་ཀུང་སི་ཚོང་གི་བཟོ་གི་ར་བཟོས་འོང་ནི་གི་བཟོ་གི་ར་དེ་འདྲའི་གི་ཁྲི་ཆ་གི་བཟོས་འོང་ཟེར་ཟེར་རེད། ལོ་ཁྲོ་དགོས་ན་ལོ་ཁྲོ་ད་ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་བོ་གི་ཡོད། ཕ་ཚོ་བུ་བུ་མོ་ཐམས་ཅད་བདག་གི་ནང་ནས་སི་འོང་ཐོ་ཅོག་གི་ནང་ནས་བྲག་འོང་ཐོ་བཟོ་གི་རེད་ལ། འོ་ཅི་འདྲའི་དགོས་ན་དེ་འདྲའི་འོ་ཕ་ཚོ་བུ་བུ་མོ་ཐམས་ཅད་ཉི་མ་སོང་རྩེ་ཤོག་དང་། མ་མོ་མ་ཤི་ལ་བཟོ་ཆོག་ཀྱང་གི་མེ་ཏོག་ལ་བཟོ་ཆོག་ཨ། ང་ཚོ་ཕུ་རི་ནང་ལ་བླུག་རྒྱོ་ལ་ཟ་རི་ལོ་ལ་འགོས་རྒྱོ་ལ་ཉི་མ་འོ་ཙང་ཚོང་ཤ་ཚེ་ད། དམིགས་བསལ་དུ་ད་ཨ་ཚོ་ར་བློ་འདོན་ཁ་རྒྱ་རི་རྒྱ་ཤ་ས་ཡོད་དེ་དེ་ནག་ཆུ་ལ་ཀུང་ཚེ་དུ་ཁ་ལ་ཚོང་རྒྱབ་དྲན་ནས་བློ་འདོན་ས་ཉི་མ་ཁ་ཤས་སུ་སི་ཐན་བཟོས་རྒྱག་གི་ཨ། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཡོང་ཉི་མ་མང་པོ་འདུག་རྒྱུ་མ་དུ། སང་ཉིན་གི་བཀའ་སོགས་ལ་ཙོག་ཙམ་དུ། ཁོ་སྐྱབས་འགྲོ་སྨོན་ལམ་རྫོགས་གི་དུ་ད་ནག་ཆུ་གི་ཡུལ་ལམ་ཕན་ལོ་སོང་གི་དུ་སྐྱབས་འགྲོ་སྨོན་ལམ་ད་དུ་ངུ་ཚོ་ཚོང་རྒྱག་ཨོ། 就是我你 ལས་ལ་མ་ཁོ་ཧྲང་ཡིན་ཏེ་མ། ཨ་ཡོ་ཨ་ཡོ་ཨོ། 就是我们。 ཁེ་ཝང་ཤ་ད་ཨ་ད་གི། ལོ་ཁྲོ་ལོ་དགོད་ཅུང་ཅུང་། ལོ་དགོད་ཅུང་ཅུང་། ཨ་ཡ་ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་བོ་ཀར། ད་ང་མ་ཁང་པ་པོ་སོག་གི་རྒྱུར་ད། ད་སྤུས་ཀ་མི་ད། རིན་གོང་ཆེ་འདུག་ད་ལ་ཆེ། ལ་ཆེ་རྫོ་མི་དགོ། ཀ་ར་ད་རྫོ་གི་ལ་རེ་མ་ཡང་། ཤེས་པ་པོ་ཨ། ཕོ་ར་ཤེས་ཐོ་ཕ་ར་རྒྱས་ཐོ། OK། དེ་དུ་ད་འོ་ང་སྤོས་ཤེལ་འདྲ་དུ་ཆར་ང་ནི་འདྲ་ཞག་ཞིག་འོ་དུ་འདྲ་ཆར་བདེ་སྲུང་ལེན་མི་ཡོད་ན། སྤོས་ཤེལ་གི་རྒྱ་དཔོན་འདྲ་དུ་སོ་ཡོད། ཀྱོ་རི་ད་སོང་ངས་གོང་ཚ་དགའ་མོ་མ་བེད་ན་ཞིག་ལེ། འོ་ད་ཨ་ནི་ལ་འདོན་ཉི་མ་ཡ་སོང་འགྲོ་ཚེ་དུ་ལམ་སང་རྒྱ་ནག་སྲིད་འགྲོ་ལན་དེ་སི་ཁ་མ་ཁུ་ཆོ་ཡོད་མ་རེད་ལེ། འོ་དེ་འདྲའི་ར་ན་ད་ང་མ་ཁོ་པི་སེ་ནང་གི་བུ་མོ་འོང་ཐོང་ཆེ་ཐམས་ཅད་ཀྲབ་ཀྲབ་ཅིག་སོང་ཤོག་དུ། ང་ཚོ་ཁྱོད་ཚོ་ཁེ་སོང་པར་པར་ར་ལི་བཟོ་ཆོག་རེད་ཨ་ཀོ་ཁ། དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཐམས་ཅད་གཟི་ལ་དགའ་བཞིན་ཡོད་པས། གཟི་ཉོ་བསམ་མཁན་མི་ག་ཚད་ཡོད། གཟི་ཉོ་བསམ་མི་ག་ཚད་ཡོད། ཚང་མ་གི་ 666 ཅིག་རྒྱོབ་དང་། 666 ཅིག་རྒྱོབ་དང་། དེ་མཚམས་ངས་ཁྱེད་ཚོ་ཟེར་ཨ། སང་ཉིན་ང་ག་ཚད་མ་རྙེད་ན། བདེ་འབྱུང་མགྲོན་ཁང་དུ་ཟེར་ཡོད་ས་འདི་ན་ཡོད། གཅིག་ན་དེ་ཡིན། གཉིས་པའི་གི་ལ་ཁ་ནས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཡང་ང་ལ་འབྲེལ་བ་ཅི་འདྲ་བཟོ་དགོས་མ་ཤེས་ན། ང་གི་རྒྱབ་ལྗོངས་ནས་གི་བརྙན་ཐུང་འདྲ་མི་འདྲ་ཆུང་ཆུང་བཞག་གི་ལ་བརྙན་ཐུང་ཨང་དང་པོ་དེ་ཐོག་ཏུ་ན་ངའི་ཁ་པར་ཨང་རུ་བཞག་གི་རེད། 1820666 གི་ 1376 ཅན་དེ་ལྟར་རེད། སང་ཉིན་གི་སྐལ་སོགས་ལ་ང་ཚོ་ཚོང་དཀའ་མོ་ད་ཁྱོད་ཚོ་ཁེ་སང་པུར་པུར་ར་ར་ལ་སྐད་སེ་ནོ་རང་རང་སོ་སོ་ཏག་སང་ན་ཏག་ཆོག་ཟེར། ཉི་མ་ང་ཚོ་གཟི་ཤ་ཚ་མོ་ཡོད། དེ་རིང་གི་གཟི་པོ་ཁྱོད་ཚ་ང་གི་ལག་ར་ག་ར་འདི་福利ཝེ་འདི། རྩེ་ནོར་ཉམས་སུ། རྩེ་ 2 3 4 5 6 7། བདུན་གཅིག་གཟི་ 15 འགའ་ག་ར་ད་ང་དགའ་མི་འདྲ། ཆུ་ཚོད་དང་པོ་མ་རེད་པ། འདི་གཟི་ 15 ན་ཡང་ལང་སང་རེད་ཡ། རིན་གོང་ 800 འགའ་འདི་གཟི་ 15 ཆོག་རེད། ནག་ཆུ་ལ་འོ་ཚེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཉོ་རོགས་བྱ་མ་སོང་ས་ཐག་རིང་ལོས་ཚེ་ཐམས་ཅད་ཕ་ཆི་བ་ལས་མ་རེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ངའི་ཚང་གི་ཨ་འདི་ད་གི་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་བོ་ངོ་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། ངེད་ཚོ་ད་གི་ཐམས་ཅད་ཕ་མཁའ་འགྲོ་老师བཟོ་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། བྱ་བ་ལམ་དུ་སོང་། བསམ་དོན་ཆོས་བཞིན་དུ་འགྲུབ་པ་ཤོག་ངོ་མ། གཅིག་གཅིག་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ་མ་ལ་ཐམས་ཅད། དོན་ནི་གྲུབ་པོ་བཟོ་ཚེ་ཤི་མོ་སྤྲང་མོ་ཡོད་རེད། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་གྱོ་ར་ད་ཚོ་老师འདི་ཤི་མོ་སྤྲང་མོ་ཅན་དགའ། ཧ་ལས་པ་རེད། ཧ་ལས་པ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 感谢大家，感谢大家，谢 谢谢谢。谢谢。然后咱们没有点关注的，帮主播点一下免费的关注啊，帮主播点一个免费的关注一下，谢谢你们啊，杨秀才的罗家。 谢谢。谢谢。 ཡ་ད་ཀྱི་དེ་ལ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་གི་ཡོད་དོ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར་དེ་ཡ་ཚང་མ་གི་ཡ་ས་ཐག་ཆེན་ད། ཀྲབ་ཀྲབ་ ཟེར་བ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར་ལ་རེག་ནང་གི་ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར་དེ་ལོས་མ་ཏ་ལ་ཏ། ཀྲབ་ ཀྲབ་ཟེར་ན་ཁ་ཐོན་ནི་ཀོ་ཧེ་ཝེ་གི་ལེ་ཀྲབ་ཀྲབ། OK ཨོ། ཡ་ཁང་ཚེ་ཏོ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར་དོ། ཨ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཁ་དང་རྒྱུ་འཇོག་གི་རང་ཀྲབ་ཀྲབ། ཨ་ཀྲབ་ ཀྲབ། ངས་མ་ཟེར་ངས་མ་ཟེར། ངེས་མ་ཟེར། ཨ་ཡ། ཡ་ད་རེས་ཁྲོན་པ་ཅི་ཡིན། ཨ་ཉོ་ ཆུང་ཆུང་། ལུས་འདས་ཞུ་བ། ཡ། ཡ་ཡ་ཟེར། ད་ནི་ངོ་མ་སུ་ཡིན། ངོ་མ་ང་ཡིན། ཨ། ང་ཡིན། ད་ངས་གླུ་འདི་ད་རུང་ཅིག་ཉོ་དགོས། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ངེད་ཚོ་ཞི་མི་ཐམས་ཅད། དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཐམས་ཅད། མ་ལོ་མ་ཁུ་ཆ་ག། ཚང་མ་གི། བཀྲ་ཤིས་སྒྲོན་ས་མ་ཏོ་ཡོད། མི་500། ཨ་ཡི་ཁམས་སྐྱིད་མཚོ་ས་ལ། 300། ཨ་ཉོ་སར་བཏང་གི། 140། ཨ་ཡ། སྤྲང་མོ་ཡག་ས། དེ་ནས་ཁམས་སྐྱིད་མཚོ་དང་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོན་དང་ངེད་གསུམ་ང་ནོར་སྙིང་གོ་700་ནང་ཚ་ཅིག་གི་ཚེ་རིང་། འདི་ཁ་ཨ་ཉོ་ཆུང་ཆུང་མ་ལ་ཚང་མ་དོ་ཁུར་གཅིག་བཟོ་རོགས་བྱེད། མི་མགོ་ར་དུ་སོང་། དེ་རིང་སྙིང་གོ་2000་ཁ་གོང་ལ་སྤྲང་མོ་ཅིག་དགའ་སྟེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། དོ་ཁུར་གཅིག་བཟོ་དགའ་རོགས་གྱིས། ཐེ་མེད་ཡིན་རེད་པ། ཡ་ཨ་ཉོ་ཆུང་ཚོགས་ལ། ཚང་མས་དོ་ཁུར་གནང་རོགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ད་ང་ཡ། ཨོ་ཡ། མ་ལོ་ཚེ་རིང་གི་མ། ཨོ་ཡ། ད། ད་དྲིན་ལན་དུ་ཁྱེད་ཟེར་ས་མ་རེད་དེ། ད་དེ་ད་ཁྱོད་ཡ་རེད་ཟེར་སོང་། ད་བར་སྐོར་ལངས་སི་དེ་ལོ་ཟེར་ལེ་ཡ། ད་ཁྱོད་ཁྱི་ཟེར་ན་ད་ཁྱོད་མི་ཉན་ཟིག་མེད། ཨ་ཡི་ད་ཁྱོད། ཆ་མ་མེད་ས་དེ་ང་གཉིད་ཁུག་ཅིག་མ་འདྲ་དོ། མི་ག་ཚོད་ཡ་དོ་ན་མི་ཚོ་དོ་མ་དེ་གཉིད་ཁུག་ཅིག། སུ་འདྲ་སུ་འདྲ་དང་གཉིས་ཀྱི་གྲུབ་པོ་ནི་ཡོད་རེད། 好的，好的，晚安，晚安。 ལྷ་སྲས་བར་སྐོར་ལངས་ནས་སྐོར་བ་ལ་གསུམ་ཆར་དུས། ཉི་མ་ལ་སྲས་ལངས་ནས་ཆེ་ཆེ་ཤ་རེ་འཇར་ན་བསམ་བྱུང་། ཁྱེད་ནི་བརྩེ་བའི་ཕ་ཡིན། ཁྱེད་ནི་བྱམས་པའི་མ་ཡིན། ཁྱེད་ནི་སེམས་ཀྱི་ལྷ་ཡིན། ཁྱེད་ནི་གཙུག་གི་ནོར་ཡིན། 给挣钱，谢谢，感谢大哥。པོ་ཏ་ལའི་མདུན་ནས་ཁེབས་ཤིང་ལམ་སེམས་འཚེར་དུས། སྐྱིད་པོ་ནོར་བུ་ལང་ལ་མཉམ་འཛོམས་བྱུང་ཆི་ཡོད་ན་བསམ་བྱུང་། དྲན་པ་ཉིད་དུ་བཙལ་ཡི། གསང་བ་མིག་གི་ཆུ་ཡིས། བརྩེ་བ་རྒྱ་མཚོ་དྭངས་ཡི། མི་འགྱུར་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཡི། ཀི་ཧི་ས། མ་དང་ཟེར་བ། ཕོ་ཡ། ད་ངས་ཁྱོད་དུ་ན་ཡ་ངས་ནི་ལེན་འོ་རེད། ཁྱོད་དེ་ན་ཆེ་ས་ལ་ཡང་ནི་ཙི་ཀ་ཁའོ་ནི་ཙི་ལེན་འདྲ་བའི་འོ་རེད། 欢迎加入粉丝团，欢迎，感谢关注啊！ ཚེ་རིང་ཡག་བྱུང་ཡག་བྱུང་། ཡ་哥哥姐姐ཐམས་ཅད། ངའི་家人们ཐམས་ཅད། ང་དང་འདྲ། ཅིག་དེ་ས་སི་རེད། ཅིག་དེ་ང་ཁ་གང་རེ་གི་མཛུབ་བཙུགས་མེད། མེད་ན་ཅིག་བཟོ་རོགས་བྱེད། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། འདི་མགོ་པ་ཚི་ག་ད་ན་རྒྱ་ཡིག་མ་ཉན་གི་དེ་དེ་མཛུབ་བཙུགས་ཚ་ཅིག་བཟོ་རོགས་བྱེད། 哥哥ཐམས་ཅད། 65000་རེ་རེ་གི་65000་རེ་ལ་ཚ་རེ་རེ་ལ་ཚ། ང་ཡ་དེང་སང་སུ་ཡིན། ང་ཡིན། ཨ་ཡི་བཀྲ་ཤིས། སྐུ་མེད་ཀྱང་ཕ་གོ་བཅས་པ། བཀྲ་ཤིས་ཡོད་རིག་འཛིན་རེ་ཡ། སྦྱིན་ཆ་ཞིབ་ཆེ་རྣམ་པ་ལ་ཐུགས་རྗེ། 谢谢关注啊。ཆ་མ་མེད་ས་ནི་ང་ཁེ་ས་ཅི་རེད་འདུག། 我吃了感冒药，感觉…… དེ་འདྲ་ཤ་ཚ་མོ་གཏོང་རྒྱུ་རེད་ད། ཆ་ས་གི་གོ། བུ་མོ་འོ་སོ་ཤ་ཙེ་ཙེ་ཚ་ཀེ་ཙེ་ཙེ་ཉན་ཚ་ཆུང་ཆུང་། 家人们། ཉི་མ་ཚོ། ང་སེ་ན་འདྲ་ཡིན་ས་མེད་གི་དོ། ཁོ་精神压力ཡོད་རེད། ཉི་མ་ཚོ་ཟེར་བ་ད་ག་བུ་མོ་精神འོ་དེ་ལས་འདྲ། བུ་མོ་འོ་精神ཅན་ཆུང་ཆུང་འདྲ་ཐུག་རྒྱུ་ད་ས། ཡ་གི་ན་ང་ཆེ་ཟོག། གཞན་དེ། གཞན་དེ། གླུ་ལེན་དུ་གཞན་དེ། གླུ་ལེན་གླུ་ལེན། ཨ་ཡ་ཡ། ཡ། ད་ནི་མུན་གོ་རུ་བ་སང་ག་ཟུ་ལེན་གི་ད་ཅེ་སོ་ཕ་ག་ཚ་ག་ཟུ་ནི་ཀྲོ་གུ་ན་ཤེས་ས་མ་གི། ཨོ་ད་དེ་ཉམས་ཡོད་རེད་ཨ། ཡེ་ཤ་ས་རྒྱལ་མགུ་རུ་ཀེ། འདི་བང་མ་དེ་རྒྱག་གི་ཁྲ་མི། ཁྱོད་ཀྱི་ཡ་ར་ཆེན་པོ་བྱས་སི། ཨོ་ང་ཆེ་དགོས་ནི་རེད། ཨོ་མ་ལ་ངའི་ཤ་ཚ་མ་ལ་ངའི་ཤ་ཚ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ང་འདི། 感谢大家，谢谢谢谢，བཀའ་དྲིན་ཆེ། རེད་ཡོད་གི། ཡོད་ཡོད། རེད། མར་ཟི་གི་ར་མ་དར་གི་ས་ཧ་ར་མ་ས་ག་ཨ། ཨོ་ཨར་ཟི་མ་ཟི་ག་ཧ་ར་ཟ། ཨོ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཨོ་ཅར་མ། ཨོ་ད་བ་ས་ཡ་མི་འདུག་ཨ་ཡ་ཚེ་རིང་ད་ཡ་ཧྥ་འདྲ་མ་ཡོང་ད། ཨོ་ད། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ཕྱི་མི་ད་ཅི་གེ་ཤོ་སི་ག་ཨ་རོ་ཡ། ལོ་ཚད་དུ་སོ་ཆེ་ཡོད་མ་རེད་དེ་ད་དེ་འདྲ་འདྲ་ཆེད་བཟོ་འདི་ཤོ་ས་རེད་དེ་ད་མོ་འགོར་བ་སྐད་གོ་ལེ་མ་ལེ་མ་ཚ། རེད། ཧ་ར་མ་ཟ་ག་ར་མ་བ་ར་ཟ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཨོ་འདྲེ་ཧ་བ་ར་དེ་ཧ་ར་མ་ཟ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཀྲབ་ཀྲབ་ཟེར་གྱི། བ་ར་མ་ར་ཟ་ག་ར་ཟ་ཀྲབ་ཀྲབ། ཨོ་ཀྲབ་ཀྲབ་ཟ་ག་ར། ཨོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས་བྱེད། ཨོ་ཡ་ད། 辛苦了啊，大家辛苦了，真的。 谢谢，谢谢大家。 辛苦了，辛苦了，ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ད། 辛苦，辛苦。 ཨ་ཡེ། དེ་ནས་དོ་དགོང་དེ་འདྲ་བྱེད་དོ། རེད་རེད། རེད། དེ་ནས་ངེད་ཚོ་ཞི་མི་ཚང་མ་མི་མགོ་ 500 ནང་ཚང་གི། བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་མ་ལ་ཚེ་རུ་དོ་ཁུར་བྱེད་དོ། མི་མགོ་ 1663 གི། ཡིན་ད་མིན་ད་གཅིག་དོ་ཁུར་བྱེད་དོ། མི་མགོ་ 2000 བརྩི་ཁ་གང་ཡ་ད་གང་ལས་མ་ལས་ད་དེ་རིང་། 700 ཁ་གང་ལས་རེད་ཨ། 谢谢，ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢。 དོ་ཁུར་བྱེད་ད། དོ་ཁུར་བྱེད། ཨོ་ཁྱེད་ནང་གི་འདི་ཁྱེད་ཚང་མས་དོ་ཁུར་བཟོ་རྒྱུ་མ་རྒྱ། ཚང་མ་དོ་ཁུར་བྱེད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢。 ཨ་གི་འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ། ཚེ་བསོད་ནམས་ཡོད་ཀྱི་མ་ཁྱོད་བཙལ་དུས་དོ་ཨ་ཅག་ས་ལ་ལས་ཤིག་བརྗེད་མི་དགོས། རེད་དེ་ཨ་ཅེ་ད་ཆ་ཁྱོད་གཅིག་ཉུལ་ཟིན་ཡ་ཁྱོད་མ་བཙལ་ལན་རུང་མ་བཤད། ཨ་ཅག་གཅིག་སྡུག་བྱུང་གཅིག་སྡུག་བྱུང་ཨོ་གཅིག་བསམ་བློ་གཏོང་ཟེར་ཡ་ཨོ་མི་ཁོག་ལེན་གྱི་རེད་དྲན་བྱུང་ཨོ་བཤད་མ་རེད་དྲན་བྱུང་ཁོག་པ་ཆེ་ཆེ་ཞིག་ནས་བསྡད་བསྡད་ཟིན་ཨ་མཐའ་ཡིན་གོ་ཚེ་རིང་གི་མི་ཁོག་འདི་སོད་ཀྱི་རེད་དྲན་སོང་། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། གཙོ་ཨ་གི་འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་གི་ཨ་ཉུ་ཆུང་ཆུང་མ་ཅིག་གི་ལས། འདི་ལ་དོ་ཁུར་ཅིག་བཟོ་རོགས་བྱེད། དེ་རིང་ང་གི་ཆུ་ནང་བཞིན་གི་ཨ་ཉུ་འདི་ལ་དེ་རིང་ 粉丝 400 མི་ཚེ་ཡོད་མ་རེད། དེ་རིང་ང་གི་ཉི་མ་གཅིག་གི་གོང་ཐོག་ལ་མོ་རང་ཡང་ 粉丝 བླ་ནས་མི་མགོ་ 1673། ཨོ་མི་མགོ་ 1000 དང་ལྷག་ཙམ་གི་ཨོ་དེ་འདྲའི་གི་འབྲེལ་བ་དེ་འདྲའི་ཐོག་དེ་ཨ་ཞེ་འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་ཁྱོས་ཁ་ཕར་དོ་ཁུར་ཅིག་བྱས་ནས་ཁྱོད་རང་ཡང་མི་གྲོང་འདྲ་ཡོད་པའི་སྐལ་སོགས་ལ་དེ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་ཐུགས་ཁུར་བྱེད་འོ་དེ་འདྲའི་བཟོ་རོགས་ཞེས་ཟེར་གྱི་དེ་ཡིན། རྒྱུ་མཚན་ནི་ཨ་ཉུ་ཆུང་ཆུང་དེ་ནི་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་གྱི་སློབ་ཕྲུག་ཞིག་འདི་བྱེད་དགོས་ཟེར་སོང་གི། ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་ལ་ཁྱེད་ཚོ་འོང་རྒྱུ་ཧྲ་ད་ལྟ་ཚ་རྒྱུར་དེ་ཁྱེད་ཚོ་འོང་རྒྱུ་ཁྱེད་འོང་དེ། དེ་ཨ་ཉུ་ཚེ་ལོ་བརྒྱ་ང་ཡང་ཁྱེད་ཚོ་འོང་ཆོག་བསམ་གི་ཨ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢，谢谢。 དེ་འདྲ་རེད་གི། ཨ་ཅེ་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་། རྒན་ལགས། དེ་ན་འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་ཟེར་མི་ཟིག་ས་བཀའ་འགྲོ་ཟེར་གི་ན་ཁྱོད་རང་ 小 འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་རེད། 小 འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་ཟེར་མི་ཅིག། འོ་ཡ་འོ་ཡ། 有没有关注？ ཁྱོད་ས། ཨ་གི་འཇམ་དབྱངས་སྒྲོལ་མ་ཁྱོད་ཕ་གར་སོང་ནས་ཨ་ཉུ་ཆུང་ཆུང་མ་དེ་ས་ལ། 你刷一点那个小星星吧，对，他就知道了。 谢谢，བཀའ་དྲིན་ཆེ། 谢谢，谢谢老师，谢谢。 ང་དང་ཁྱེད་ས་ཆུང་ཆུང་བསྡད་བསྡད་ཙམ་ཁྱེད་ཀྱི་ངོ་ཚ་ཅིག་ནས་ཙོང་ཉི་མ་ཙམ་སེ་པོ། ཨ་ཡ། ཨ་ཡ། དེ་ནས་དེ་འདྲ་ཡིན་རེད། ཚེ་རིང་རྒྱལ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཡ་ཡ། ད་ཁྱེད་གཉིས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། དེ་ནས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཡོད་མ་ རེད། 谢谢。 དེ་ནི་དོ་དགོང་ལྟད་མོ་ཡིན་ན་དེ་སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་བྱ་ཡོང་། རེད་ཡ། རང་ཚེ་རང་གི་བྱ་ག། ཨ་ཡ། ངེད་ཀྱི་ལོ་ཡ། ཡ་ཡ། རྒྱུ་འདི་བྱ་ག་ཚང་མ། དེ་ག་རེ་རེ་འདྲ་བྱེད་ལ་ཅིག་འཁོར་དང་མཁའ་འགྲོའི་མང་པོའི་སྐོར་ཟེར་གྱི་ཡོད་ཀྱི་ར། ད་ཅང་པོ་འདྲ་ཡིན་ས་ཡོད་གོ་འདི་ཅང་མཁའ་འགྲོ་འདྲ་ཅུང་ཅུང་། 呀呀，那就这样。 འདིར་ཚེ་རིང་ནམ་ཚོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཚང་མ་ཉིན་གཅིག་སྨོན་ལམ་བྱས། ཚེ་རིང་། ཉིན་གཅིག་ཚེ་རིང་། ཚེ་རིང་། ཚང་མ་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ཨ་ཡ། ས་ས་ལྟད་མོ་ལོང་ཡོད། ཞི་མོ་དགའ་མོ་ཡོང་བ་ཤོག་ཨ་ཀེ། 关注你了，谢谢谢谢，看到了，我回关了，谢谢。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ། དགེ་ལགས། ཞི་མོ་འདྲ་ཡོད་གྲོགས་དོ། 西木那也这这里写一句嘛，是你老是不你上了。 ཨ་ཡ། དགེ་ལགས། 就这样，谢谢。 ག་ལེ་ག་ལེ་ག་ལེ། མི་མགོ། ག་ག་ཐོ་ཉི་མ་ཡ་བཟང་ཟིག་དོ་ཁུར་བྱེད་དོ། མི་མགོ་ 1700 རེད་ས། ལྷ་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ག་ག་ཐོ་ཉི་མ་ཡ་བཟང་ཟིག་ཨ་ཉུ་ལ་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས་བྱེད་དོ། བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། 谢谢大家，谢谢谢谢。 ལོ་བརྒྱ་མ་ལོ་མ་ཁུ་ཚ། དེ་ལྟར་ཤ་ཉི་ཐ་ཇི་ང་ལ་དོ་ཁུར་མེད་ཚེ་ན་མགོ་པ་ཨ་ཚ་ག་ད་ལ་རྒྱ་ཡི་མ་མ་ཉིན་ཨེང་གི་ག་ག་ད་དེ་ཏན་ཛག་ཛག་ཚེ་བཟོ་རོགས་བྱེད་དོ། མི་མགོ། ཡང་ངེད་ཚང་གི།